Ummat Islam, القول الأول بمنع التعليق لهذه التمائم واستدلوا بما يلي. Sari' du kani'annen Kur'an duk duma'in Kur'an masi hinaram we' de, ine dalilnen? Dambuwa' amban dalil de hadis bab, iye ne hadis tasabbut we' de iyan, pa'inne, إن الرقى والتمائم شرك والتولة شرك. Pa'inne siye ulama'in, عموم النهي الوارد في تحريم التمائم ولم يأت ما يخص هذا العموم، والقاعدة الأصولية تقول إن العام يبقى على عمومه حتى يرد دليل التخصيص. Makane kam pahāp, duk pa'inne pahāp bissara me' usuliyin. Lagi' ka'am mata'uhin in mangadji'an me' sara'in, me' sari'ahin, in bissarahin. Manjari, ine in dalilin we' in paghabayin, masi jinari, isan kani'annen Kur'an, iye ne bissara sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bennal-bennal pa'inne pagtawalin, duk paghabayin, duk pagpanutubin sirik. Sabab iye ne ka'ida si fiqh, atawa ka'ida usuliya, usul fiqh. Pa'inne, إن العام يبقى على عمومه حتى يرد دليل التخصيص. Pegge' lapal hadis inin am, ma'ananen langkum bi. In pa'inne bissara amin atawa langkumin, masi ga'i usa' malengkan ne meke ga'i usa' bang niya' hadis atawanen bang niya' dalil takhsis paka'eddo'ante we' jinari iyan. Bissara me' mantiq, hujjati, sumagawa' ne panuhayte atawa pamurate pamhuyte, so sama-sama ne. Lain, bennal-bennal in pagtawalin sirik iye. Ubus, in bissara iyan am iye, kēmon tawal bang kuwe' hātinen. Sumagawa' niya' khas tekka, لا بأس بالرقى ما لم تكن شركا. Ili'en iye ne hadis si kaduwe ley, ili'en magtakhsis iye, tinartantu we' ne, iye hāti iye ne in tawal ga'i jinarihin bang mako kew si saytan, sumagawa' in bang tawal iyan pagsirik, bisan jinari iye Allah subhanahu wa ta'ala duk rasulne, iyan takhsisul am. Tinakhsis pa'inte iye ne in amin we' pa'inte hadis dambuwa' ley. Ubus si pasal pagtamima inin, paghabayin inin, ga'i kite ngasuwa' dalil, kuwe' dalil tawalin we' niya' labeyan te niya' weyte atawa niya' sa' miya'an, miya'an labeyan te saddili, nang gunane tegga'ne niya' hadis saddi, lalu hadis mangatahi niya' ga'i jinari iye, niya' asal-asalan ga'i jinari, sampay ellew kiyamat ga'i jinari, walakin in pagtawal niya' hangkan jinari, tegge' niya' sabab dambuwa' hadis miyata, we' bang duwa'in du pagsirik, we' jinari masi pagtawal. Ili'en. Iye ne dalil Ibn Abbas, we' sampay iye ne paghabay duk Kur'an, atawa duk ine kata' miya'an ga'i jinari. Ikaduwe, amban iye ne bissara dalil, amban bang we' ga'i jinari paghabay misan pa'inte Kur'an. Pegge' لو كان العمل مشروعا لبينه صلى الله عليه وسلم لأمته. Bang pa'inne kani'an in hinang paghabayin, atawanen pagleccet-leccet, ili'en, we' sinala' we' pa'inne ga' pinakampal we' Rasul sallallahu alaihi wasallam si ummatne. Iye in dalilin. Bang pa'inte in paghabay miya'an jinari we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, la bakas maghabay. Duk we' sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam la bakas maghabay. Duk in Rasul sallallahu alaihi wasallam kan sadja. وكسرت رباعيته, ma'ananen bakas polong. Iye ne in Rasul sallallahu alaihi wasallam panampane si pagpolong. Bang kuba' kulang satu ka'am ne muharris mu pamamisa si pono Uhud. Ibu na Uhudin, anu Rasul sallallahu alaihi wasallam sampay polong panampanen, duk sampay bakas kōknen, magpa'in ne sahabatin pangannalin matey ne. Bang sa'upama Rasul sallallahu alaihi wasallam dinari habayin, we' ga' pakampalin, we' ga' maghabay? Ubus kite si zamante kuwe'itu kinabaya'anun ga'i kew kakama'an, ga'i kew dinalaw, ga'i kew sa' miya'an takite, ga'i kew tewwa' pinayet, ga'i kew bakat bang tinebbang, ga'i kew tupang bang tinimbak. Wala' ka Rasul sallallahu alaihi wasallam khairul bashar, sapat ne manusiya', masi bakas angel iye, bakas iye sa' miya'an magkabinsana'an, bakas iye sa' miya'an tewwa' haramala, sa' iye maghabay. Bang kuli'en hāp sa' diyalem Rasul sallallahu alaihi wasallam, bang pina'iraten tingin kutti, masi ne sa'in, pinaniya' paghabayin, masi ne sa'in sa' miya'an, ga'i sahabat si bisan ne ulama', masi ne sa'in si ulama', we' bahasa ko', hinang de pina'in ka tuwan payung-payung, we' pa'inne ibaratnen, iye ne ulan. Bang kew pa'inne ga'i magpayung ka tuwan, bahasa, we' sa' uwanan kite ko' sa'in ko' hantang habayin. Magbidda' de tuwan me' rayang habayin duk me' ulan. Iyarin hissiyah takite we' ne sa' miya'an, bang kew ga'i magpuput, baste kew. Sumaguwa' in ka'ellum kamateyin ma'nawiyah, we' ga' niya' kata'uhan, duk ga' niya' sa' miya'an, iye ne. Iyan tahasinu langsung iye tekka we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang niya' ibu si agama Islam, mula-mula ka'an makakalehin, duk pasampayin du si aku si makakalehin. Bang niya' bawa' ibu maghabay-habay, bang niya' bawa' ibu sa' miya'an maghinang sa'in sa' iye sindi, adakala' magmula iye ta'abut si ellew ahirat, amban kakahinangan iye. Duk ine pe dalilin, bang iye hangkan ga'i dinari, miya'an saddu zari'a. Niya' pa'inte si babu fiqh, ine bahasa me' fuqaha, saddu zari'a, atawa saddu zara'i. Iye ne, sinambelan we' nu in kala'atanin ga'i pe patekka, sa'ingge upamanin. Bang sa'upama in habayin dinari iye amban dem Kur'an, ubus sinambelan we' nu, adakala' bang tabo'o we' nu iningketan si kellong, iningketan si tangan si pondekten, adakala' tabiya' miya'an akramakumullah, pa'in bahasa Arabin, magdem siyar ka'am tabo'o we' bi, tahinang dute. Adakala' sa' miya'an tabiya' miya'an lumengngan ka'am duma'in dem sutsi amban we' bi Kur'anin, duma'in pa'inte iye ne miya'an sutsi ka'am, adapun pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولا يمسه إلا المطهرون," amban pa'inte mazhab Ahmad ibn Hanbal, in ma'na pa'inte iyan manusiya' iyan. Ga'i manjari unanan in Kur'anin malaingkan ne subey ke bakas mag'ain. Na sa'ingge ne bang sa'upama Kur'anin, bo'onu magdem baitul khala', magdem hammamat, magdem siyar akramakumullah. Hangkan ne pa'inte, iye ne sinaniya' saddu zari'a, atawa saddu zara'i, we' ne siye fuqaha, we' ne siye muhaddisin, we' paghabay. Iye sababnen, pegge' inururigan, pegge' iye patekka, iye pamo'onu magdem kapiyatin, iye patekka, iye in waktune dem janaba, dem junub, iye pinahallu, iye andan iyan, pegge' adakala' bang siye magtokit tabo'o iye. Ikaduwe pa'inte amban me' ulama', dinari we' de in pagtokit, bang sani'an, bang sani'an, amban Kur'an du, buwat aku in dalilin, ga'i du magkailangan subey in dalilanne, pegge' bissara iyan, bissara pa'inte da'if, sababnen, in tasabbut we' de sani'an, ga'i miya'an bissara miya'an, asal wal qawlu rajih, pa'in bissara pa'inte, inne bennalin qawlul awwal, asal ga'i dinari in pagtokitin, dari ukame'an dem Kur'an du. Ga'i ka sa' mangurung Kur'an ne. Bisan Kur'an pa'inte ga'i dinari, asal iye pa'inte qawlul rajih. Wallahu a'lam. Ubus, ikatellu amban lapal hadis, wat-tiwala. ما أدراك ما التولة. التولة شيء يعلقونه على الزوج، يزعمون أنه يحب الزوجة إلى زوجها والزوج إلى امرأته، وهذا شرك، ومثل ذلك الدبلة. والدبلة خاتم يشترى عند الزواج، يوضع في يد الزوج، وإذا ألقاه الزوج قالت امرأة إنه لا يحبها. Sakali kam pa'ap,